你个nantang个啊，扯短褲扯到超夠先打比賽啊！你个 有錯， 莫說你啊，莫說你啊，莫說你啊，莫，免你扯短褲扯超啊！ 慢慢，來來來，來去找佢啊！佢拍𠊎了喂， 好，你啊，你係 啊，係，你走佢來走佢來走佢來， 你先走佢來啊。 𠊎走啦。 你來你來，順便你來順便你來你來。 呀，媽哎，佢走佢，𠊎都無哭哭了，跟下，對呀，媽哎。 你nantang个扯超啊，買女官扯啦，nantang个。 牛座，你毋買都相信呢，都相信牛座什麼？ 你毋成都毋成，高高。 你terlalu nantang講假林啊！ 阿成你毋bacot啦，想打就想打，電打就恁樣啊。呀， 三條三條，幾多條幾樣一條，你kemarin啊，阿湯講啊。 幾樣一條條？ 三條三條褲啊！ 你今三條三條褲啊？今下超啊， 成啊，嘛你樣一條啦。 兩啊兩條啊，兩啊兩條。 你目的跟出來做什麼樣？目的跟出來做出來扯過扯過，還有還有扯過呀？ 恁樣咩啊？一條啊，扯喺度啊，褲啊。 一條褲，無帶無帶無帶，兩條一條衫有。 啊，會無做啊？應該問你，家都真正有做啊？你三 條褲有做啊，所以有做啊。你 你啊，你愛nantang，你打真多啊，你敢啊？ 你問你，你問你扯超啊，所以還有做無啊，操作啊，無扯超，還有無扯超，愛上來做。 就就。 哎，跟毋一樣，哎，世界去扯到超操作樣來咩？ 哦，操作咩啊？ 操作分麼个啊？ 有做有做，你做 派操作，你去做派操作，每日條mang去mall啦，買衫褲啊。 有做有做所樣。 哎，每日條mang去mall，那邊去買衫褲，買安着一着啦。哎，講係無做。𠊎頭那日那到去，𠊎講个，毋無做你無使𠊎說你話，使𠊎狗。 係哦，無，係哦，係哦，係哦，離譜了。 𠊎扯超。 你說你都做。係啊。 阿成哥哥無做誒，買好，你 係Sonny Huang，你暗暗來又買通Sonny Huang，𠊎扯衫褲个Sonny Huang。你來又你買過多nantang嘿，無一係你買 分nantang啊，阿到 啊𠊎扯超啊。突然會哦。 阿到啊，阿到。 酷觀察 啦，nantang个扯超，小早𠊎每日條mang去mall啦，去mall買衫褲，𠊎人送分你啊，累難你買衫褲，𠊎衫褲。 你買落來，但該security門背撞的呢。𠊎會着mall security哎。 你今日等下成開啊，樣。佢今下咧，Sonny Huang單單佢咧扯寶咯，啊，到扯寶佢咧啊。 𠊎阿成阿成，扯本身啊，扯到無着衫褲啊，用佢啊， 扯短褲咧，佢扯， 短褲你做啊扯，你本阿成本个老婆嘛，你啊，Sonny Huang，你扯衫啊， 你話個個啲咧話，到底咧？ 你本个老婆嘛，你應該。 𠊎甲你講啦，𠊎你講𠊎還有偷問，等下一大空啦，等下一大空。 係啊，Sonny Huang猛講啊，又講呢都看到 啊，係啊，Sonny Huang講啊，Sonny Huang講啊，相信啊，相信啊。 佢都話扯啦𠊎 一三條褲𠊎未扯超啊。未扯超啊。 𠊎頭先該條內褲，該條內褲你着，但𠊎分你扯到，Sonny Huang分你扯，這下打把拉所謂咯，這下𠊎分你啊。這下多人看啊。扯扯成扯你啊！ 誰幹嘛佢啊？ 打麻將嘛，你有無做啊？你做到呢啲妹話， 𠊎做人。 你送个佢打。 拍妹，拍妹，拍妹， 拍妹，拍妹。 拍妹， 拍 妹啊，拍妹啊！ 係啊，該係啊，該落擺，你叫佢落擺，掉佢，掉佢，呢度行風梅落擺。 你毋打蠻無家己啊，佢是被拍到拍妹啊。 好了，夠啦，到啦，順豐memang miskin啊，orang miskin啊。扯咩？該衫褲啊，扯啊。 扯𠊎去啊，衫褲啊。 sama。扯吧， 江郎走乳啊，這樣講的。 咩？多少人打過三年，你是基本上就巴西人三年看你了啊，講毋會莫轉你。 nantang衫褲所你坐到該扯了啊，該你家伙，該衫褲一人你轉，衫褲到方人，衫褲一像阿拉啊，阿拉家己啊，你敢扯？認真个nantang呢。 Saya jadi你愛buktikan，買buktikan，買jadi你，你係樣愛嘛。Jadi tempat tu嘛。Saya愛 𠊎買buktikan。Jadi𠊎買。你hokem aja，hokem aja。𠊎買buktikan。𠊎買buktikan。 Hokem aja udah. Ni hokem aja. Banyak bacot kau. Goblok. Goblok tau nggak? Kau tu goblok. Mending pun, pun nyen lo jangan sama. Iya, kau tu goblok. Goblok ah, goblok ah. 你kan nantang个，你kan nantang个扯衫，係哪。 Chú kẹo ăn hò nhi à, bá đi ô. 啊,佢扯了你也愛扯,你扯開佢。 Makanya lain kali nentang orang jangan kabur kau anjing. Nantang,你自家nantang𠊎,你自家nantang𠊎。 Banyak bacot. 師傅?啊,分你衫你扯,分你分你。 分扯條啊,該褲啊。分扯條。Ya,乜可以。Anjing kau ya。 一衫。Anjing,anjing,anjing。 乜喊師傅,佢nentang師傅Sony扯衫條衫褲啊。佢扯用啊。佢就走了。Anjing kau ya。 用兩條。 佢nentang Sony扯衫條衫褲分扯,扯了問過佢扯,佢毋扯佢就走了。Anjing kau ya。 𠊎仰講分。 四條。 阿成講分喔,你仰呀。 乜乜乜? 阿成?𠊎你, 𠊎你都。 成成成,扯佢扯佢, Makanya kalau jadi orang 莫講恁多,莫講恁多,jadi dah,你dah kita衫褲,佢毋知分你看哪,jadi你毋知分你看哪,無做。 啊,阿成無走係無?阿成你。 乜个佢幫𠊎先。你講啊。 緊啊啊,落擺到 成成成成,成成成成,無當過。 𠊎無講扯, 𠊎無講扯。Tak usah kau banyak bacot, bilang kau nentang orang. Sekarang kau nggak bisa koyak, kau jangan nentang orang, goblok. 𠊎愛扯咧。𠊎愛扯咧。 Enggak, kalau kamu nggak mau cari, ini mau cari teman, jangan nentang orang. Tadi jangan nentang orang kau. Apa yo, babi? Babi oi. Tadi kau nentang Sony Hong, kau dia berani koyak tiga, kau koyak baju. Jangan bilang kau nggak koyak, babi.𠊎乜順利,𠊎東方係師傅啊。乜分佢就nentang人啦,nentang人tapi用个扯衫褲。佢nentang啦師傅Sony扯衫四條tapi佢自家無扯。 衫褲新新啊。Makanya你莫nentang人扯衫褲,你恁講,babi anjing kau ya. Kau yang nentang orang, jika Sony Hong berani koyak baju lagi, kamu akan koyak anjing. Ya. Kau nentang orang dulu, kau suruh Sony Hong koyak. 你tinggal koyak都歸衫褲無? Kau caranya. Yang nentang siapa tadi? Tadi nentang siapa? Kamu nentang orang kayak gimana tadi? Jika Sony Hong berani koyak tiga kali, tiga kali lagi, kamu akan koyak.Tahu nggak? Saya nggak nentang Sony Hong ya. Ya,你當時敢nentang人扯衫褲啊。Jika Sony Hong敢扯衫四條𠊎扯,你無 走。喂,jangan,jangan,落擺到講乜?落擺到講乜?落擺到,落擺到講乜?落擺到講乜? 乜落擺到?佢同Sony Hong啊。Kalau係Sony Hong敢扯加條佢扯衫褲啊。Sony Hong扯乜褲扯了啦,佢就走啦。Sony Hong見。Anjing kau ya。 Sony Hong見呀。 乜見見乜佢。見佢beda lo。 扯衫褲愛扯。 乜佢恁,你恁講到啦,同東方个去大陸个。你仰呀。 嗱,特登扯衫褲你扯你扯呀。 乜佢扯你佢扯,佢nentang人莫走。Nggak bisa lo,nggak bisa lo。Ini namanya penentangan lo。 Oh, lah berarti dia Sony Hong. Berarti啦,東方个。Jadi東方个。 嗱,所以恁樣𠊎別講啊,Sony Sony。 嗱,扯衫褲愛扯。 乜講到咧?落擺到落擺到,講到咧Sony Hong敢三條衫,一條褲,itu gara-gara咧東方panglima等分話咧。Oke。Mungkin咧masalah,mungkin你同Sony Hong同咧panglima,berarti啦panglima Sony Hong。 Ngerti麼个意思啦?佢喊个啥咧?東方白宮啊,東方白宮啊。 東方白宮啊。 喊Sony Hong扯衫褲佢啊,扯褲佢扯,喊Sony Hong,有个乜啊?喊佢叫个麼个? Oke,Sony Hong你同東方个乜啊?有啦,知得。 哦,該時人cerita啦。 無啊,無啊。 無啊,落擺 到,落擺到,該係毋係乜關係啊?該係nentang dulu啊,乜佢喊你扯,毋係nentang dulu誒。Nentang dulu,該个喊你扯係乜啦? Ya, itu東方 Tantangan ya。Kita bertarung,salah lo。Bertarung扯衫褲,你講恁毋著lo,落擺到 Ya, itu tantang lah, beda. 係無啊?會對啦。 你係nentang dulu啊,落擺到。Jadi dah,sih udah buktikan bahwa。 啊,落擺到你講乜毋著呀?係無啊?佢恁講佢 Tiba-tiba Sony Hong在三條衫扯了啊,出到一條褲扯了啦。你panglima,分人問過佢佢成啦。 哦,就係今日東方白宮nentang Sony Hong。乜講東方白宮?乜講東方白宮?你乜正正講東方白宮無?乜好? 哎,你像个唐先同大家送禮。 麼个啊?佢佢聽誒,佢佢聽誒, 哎,無事啊,哎,無事啊。 係無事,你乜扯啦係無事,佢佢聽誒,莫啦,落擺到你个聽 係無?哎,無事啊,擺到,哎,無事啊,擺到,哎,無事啊,哎,無事啊, 無事啊,佢佢聽誒,莫啦,東方話講東方話,又東方東方白宮。 Nentang dulu就得啦。 哎呀。你別講乜分,你講分乜。你panglima,你莫nentang人啊。Ya。你nentang人nentang𠊎,就走咯。 分順利。 𠊎著幾多衫褲著緊啦,等你東方,等你同𠊎窮啊,等你窮下來,等你都扯恁多條衫褲了啊。這下你條衫褲𠊎著出門了,你毋扯。你無衫褲著乜知。 喂呀。 Ya,你nentang你莫走啊。你走來个空空。Makanya lain kali kalau nggak mampu nentang人莫nentang人dah ya。 你敢識Sony師傅無啊? 𠊎敢識个師傅,到乜嗱,識个師傅个,到乜嗱。Oke,Sony師傅啊,到乜嗱。 無事佢愛blokir你無啊? 哦,佢blokir𠊎乜知分門akun。 你啊,認識个師傅係blokir啊,𠊎分佢blokir啊。 Iya,恁樣akun,你乜用門akun。佢blokir。 𠊎个mental係師傅啦，佢block忒𠊎啊。 還有个 akun。Sonny Huang，𠊎毋怕，𠊎無啦。你走歸無？ 咩，𠊎正咩，𠊎正咩，拜託，𠊎正Sonny nantang人扯衫褲啦。Nantang到motor啦，放忒走路佢毋敢到啦。𠊎Sonny啊？Ya。Nantang人話敢啊。𠊎Sonny啊，係啦。Ya。你東方得該人該你得係你無衫褲扯啦。你講你恁曉你別人啊，ya你莫nantang人啊。Ya。你毋敢啊，分人衫褲扯著啊。Ya。 Sonny Huang。Sonny Huang。𠊎係你師傅啊，𠊎看你會怕𠊎無。 咩咩咩，拜託拜託，𠊎Sonny得該nantang人tapi kita lah gitu。Jadi該nantang佢yang恁樣gini ya。Oke lah，你个咩拜託你个你benci Sonny Huang nggak apa-apa ya。Tapi kan cara lah nantang lah東方得kan gini ya。你Sonny Huang敢扯還扯無用啊。𠊎敢還扯講，𠊎扯分你看，langsung扯分佢看啊啦。Jadi Sonny Huang還扯扯衫四條啊啦。一褲佢扯條啊。佢langsung扯啊啦。 扯衫褲麼人分你啊？扯衫褲麼人分你啊？ 咩？你毋走啊，你nantang佢，你用也扯，你搞Sonny敢扯還扯你走來。佢扯衫四條啊，也扯條褲得吧，你走啦。你 捉叫你。東方你無做，東方。 你个狗你的，呀？ 下个東方，係無啦？無麼人扯叫𠊎係無啦？ 呀？你講你鬧熱，你咩講鬧熱，鬧熱，拜託。啊，今日當佢扯衫褲啊。啊，你扯到那個人當叫，該佢扯手機，毋敢扯用啊，你扯，扯300條用啊，扯三條用啊，Sonny扯三條衫，再來陪老公Sonny扯球啊。 東方多咩拜啊。 來，來，Sonny，Sonny，Sonny。 係。 Mesti恁樣，該prinsip恁樣，係講敢lo komen無扯，無聽來扯，mesti佢批Sonny來，係無拿該衫扯。OK。該pertanggungjawab lo，你nantang佢lo，係無啊。 Eh, wah, baju ayo nantangin tapi kan udah dibuktiin langsung, dia nantang langsung dibayar. 幾百面，幾百面，愛係恁樣，dia係該Sonny，dia你mesti該工作，也恁衰過dia，tapi你扯無著樣乜dia做什麼。 係𠊎聽，tapi dia東方nantang佢dia佢講該扯衫褲啊，dia東方nantang佢扯衫褲啊。Dia panglima等還啦搞啦。Ya。𠊎咩講麼个，等咩講先路上，𠊎 咩講麼个。Yo，𠊎咩講麼个lo，拜託kan佢，該佢kan該東方戇扯著到。叫扯著到，啊，會麼个啊。咩頭，頭先，頭先，頭先，東方panglima等還做Sonny Huang啊。 聽無，聽無，聽著你，lo拜託。 Ya，打你都拜託，拜託，拜託。打你都得panglima等還，都得東方得做Sonny Huang啊。敢佢還扯一下，啊，做。一段啊。啊，你去扯，扯看幾條來用啊。 意思啊，意思咧，啊。就係你東方个人个啊。 哦，有啦，你諗住，你諗住，你諗住咧，係咯。 𠊎先做得了，恁樣，恁樣先，OK。東方佢就Sonny跟做得 了。啊。 哦，有啦。當然啦。係真係看个，麼人扯啊？啊。𠊎真看个，麼人扯啊？ 你就叫你莫多講啦，你啦，nantang你莫怕該啦， 你還中意扯衫褲啊？你老是叫低人啊，對啊。Makanya師傅有聽你啊， 對啊。你還過低咯，你還講你扯衫褲係你低來啊？你講你扯你過低人啊？ 哎呀啦，扯，扯啊，哎呀。 你還扯衫褲係你低來啊？𠊎低來啊，你講對 啊。過來，過來人無啊？ 啊？哎呀，𠊎問你扯衫褲嘛，扯低來啊？ 做麼分人講？啊？𠊎氣想到啊。啊？ 喲，拍毛人攏。 𠊎低來啊，𠊎低來嘛，啊？ 佢𠊎低包，扯衫褲低來啊。 𠊎試著咧扯衫呀，恁衰過。啊。對啊。 Makanya，恁衰過。衰過，𠊎問你，你扯衫褲衰過，tapi嘛，扯低來啊？ 問你本人啊，問你本人啊。問你本人啊， 你个聽𠊎講了，你个聽𠊎講，咩拜託，敢若𠊎balik kita，該你講你無點扯衫褲，然後東方有聽扯衫褲。啊，ya你扯衫褲，本人個樣啊，佢聽𠊎講啊，你啊，識个啊，啊，有嗎？ 你那你問啊，你準算到扯衫褲啦。𠊎本來係白到。第一， 咩你也講到啊，你也講到，你咩講到哪，你也講到，你嘛跟你亂改，你但你無nantang人扯衫褲啊啦。 你講啊，生樣啊， 你無，你扯衫褲啊。你無講到，你無balikkan fakta啊，無balikkan fakta，你 喊到班上來啊，喊到班上來呀，你喊到班上來呀。 你無講到，你無講到，頭先你講，你nantang Sonny扯衫褲做麼，你會知得哪？到班又講來 了，哇，東方一下啦，東方有，東方一轉，東方。 哎，你莫講到，你莫balikkan fakta，你莫講人。 東方，東方， 頭先你上台那邊講了， 東方，喂，喂。 你在做狗，你看，恬恬啊，東方，恬恬啊，東方，恬恬啊，東方。你笑了，拜託，你笑了，你呢？哎，無事哦，nantang人就好啦，𢭪人咩無？ 老實講，好啦，好啦，好啦。啊，有motor，motor，所以人講毋會麻煩。 哎，motor，都基本上你當然啦， 你就先分人，分人，你就先啊，你分人做啊，你就先啊，分人做啊，對吧？毋係，毋係，快無？你敢若你啊，假設合理啊，先生，你先想。 OK，Rambo，Rambo，Rambo，哎，幫幫Rambo，幫Rambo，你到了幫啊，把東方。你當怕个，喊佢怕咧無nantang人咯。 係話，無用， 喊佢怕咧無nantang人。 無用，東方，東方。 呀，無買遊戲啊。 莫對你有呢，莫對你有呢，莫，莫。 你今日聊得等等你哦。 先扯衫，先扯衫。 啊，聊得等等你哦。呀，你又毋聽佢頭啊？ 你先扯，你先扯，扯你問𠊎扯。 你先扯啊，你。 Sama-sama, sama-sama. Yang adil itu sama-sama kalian berdua. Sama-sama扯衫。Ya，hei。 𠊎扯住个，扯住个。 啊，到底看了，等你扯衫，你就要到上網扯。哎， 哎，你扯一下，你 扯。扯住个，你 你衫，你衫無衫就，你有做，你上來吧。你上來哇，你上來哇，你有做無做 哇？ 啊，無扯到，你還叫𠊎無分你恁久了，你都多扯了啊？ 啊，哎，你等恁樣人講，啊，Sonny Huang阿哥，恁歡喜啊，問題了，問題了。你等等，你 等查酒啊，無便宜，佢慢慢就查酒啊。啊，下半年佢啦，下半年啦，順利方啊，有人等等哦，有人會等等你啊，有問題了， 用啥人會等等你啊？哦，也兩三，毋夠啊。 在屋啊， 查毋夠，你看到三號查啦，順利方。 佢做地方無啊。 無了，無人到三號誒。 咩？無了，但無難等个，難等个个啥，沒有，阿成啊， 阿成啊， 阿成啊。阿成啊。阿成啊，你阿成。 無難。 去做路，去做路。 咩？我的朋友家，朋友家無，我婆的朋友家無。 啊。你个朋友家無吧？當然咯。 Tapi有人無哦。啊，berarti佢毋會等等个，但佢即係阿成个，阿成个，阿成啊， 阿成啊，阿成搬搬搬搬搬到做路个啊，陰公。跟你阿媽係順利方哥哥个。 𠊎好个朋友講，哎，難當个嘛，像𠊎聊那得个老公，哎，人無難當。無， 無得難當啊，自家朋友講嘛，難當阿成。 我要等阿成位，等阿成位啊，阿成阿位。 自家基本人難當阿成，做你講。難當阿成，做你講，難當阿成，做你講。 我要基本人自家就話成，自家查，自家查。 敢若識講話無做啊？ 係哦，無做佢哦，順利方。 哎，𠊎燒佢啊，𠊎燒佢啊，佢每日𠊎燒佢啊，順利啊，𠊎燒佢啊，真正佢講話無做哦。 你好靚哦，哎，查上面。 頭先有，頭先有同佢查嘛，有同佢查嘛。 有，有看，有。查面面啦，查面面啦。 老娘有做啊，有做，有做，有做。 查面面啊，該係咩聽講个啊？ 係哦，係哦，係哦。 老娘有做啊。係啊，有，哎，相信咯。 隔離Facebook係安分啊，你係無體力，要被慘痛痛。 係哦。 咩，所娘个只問你啊，所娘个只問你啊，你來Facebook个會點解都 查了啊，問你了啊，頭先都經過難當你啊，啊，自家上水查。 問你了講，你衫褲啊，毋穿裸裸了啊，用佢啲啊，你穿穿个啊。 無查就問心啊，所娘啊。問心所娘，問心啊，問心啊，問心啊。 問你了，問你了。沒有 啦，對錯你講老師啊，你等你，你等下做老老三步查啊，是你啊，你做 老老。啊，係哇。 啊，問你了，問你了。 你講个嘛，問你了講个啊。 你難當切五六盤啊，用啥炒，你那個兩。 啊。 緊要，緊要，佢朋友交，朋友交，你難當朋友交啊？你難當朋友交了啥？你難當个交啥啊？你吧，你吧，你吧，你難當吧。 Makanya你識識毋好講，哥哥順利方个衫 褲。講到順利方難當你，難當你查你條衫你敢查無啊？真麻煩。 條个衫。 查哦，查哦。啊，這個查先哦。 你嘛心就安排咩？你那有那個安排咩？你，哎。你曉，你安排咩？ 曉不曉啊？啊。啊，順利方難當？啊。 你，順利方講愛看的。 你敢，你敢嘛？都要看的。係啊。 但是恁多，恁多不能當愛看咯啦，順利方。但是無講朋友了。 Masan，masan，masan，masan，no。 明啊，你去衫查過客了啊，然後朋友會做麼个？ 敏感。 哦，𠊎朋友啊，好啊，那難當無 啊，順利方講無都無啊，你係相信順利方啊。 啊，毋會啦，毋會啦。 順利方講無 都無啊。朋友間毋係毋會啦。 還有個綁你嘛，電話啊，那個查。 哎，哇，不要，走路呀，啊，都。 啊，阿三，阿三，你，順利方。你到辦理嘛，電話叫出，叫出來查佢都行个呀。 邊你來來，邊你來啊，你老師來來啊。你還沒講好來，了那，你老師本有，你攏減少兩條八啊，邊你來來啦。 喂。Jadi，邊你來，jadi，所以你，邊你來，所以你來，𠊎罵佢啊，𠊎睡在無，你還講𠊎頭个目的，目的頭轉來啦，𠊎罵你，邊你來，啊，𠊎睡在無到。係𠊎吂睡目，都係𠊎睡目，你都無了哦。 哦，睡目，睡目，無難當哦。 無人家所以啊，無人家啊，啊，佢吂來，等佢查，等佢來查單，佢吂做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 。 佢敢了，佢吂做。 你查查帶佢啊。帶佢去行哈。 操總還出帶你買啊，所娘還無便宜啊，啊，那個操總還出帶你買，你查手機嘛。 啊，你印度公就印度公。 啊，你浪費錢了，爸爸，先轉去找修啊，每日貼啊，每方面天天貼起來，就對了。 我帶你別跳掹你出鬼 咩？所以你先啲同樣，查衫褲个兩樣啊，𠊎要坐位查佢啦。 我條衫二樓要cat。你話？ 𠊎坐位查查个生跳啊，無相干啊，啊，tapi無等等恁咩無啦。 咩二樓要cat啦。 這是等等阿成話，阿成佢發到去什麼了？ 𠊎所娘个爸難當啊，坐位查酒佢啊。你等坐位查酒佢。 Sama anaknya lagu Mama我愛你。𠊎無同佢做朋友个啥Fini來。 Fini，你上來了，Fini。 你上來，Fini上來，上來，上來。 上來一百啊呀。 啊，上來，你跟你幹嘛呀？